Hari, lah sudah make masker, lah sudah make facial wash ini. Lah makan malem-malem ini. Ini namonyo laper dalu. Nah, Fikri, P I K R I, Nurul. Siapke aku makanan, Fik. Ih, katek yang nyaut ini. Sombong amat. Lah, pesen GoFood bae lah. Jangan sedih, aku ni wong kayo, pesen GoFood, pesen apo yang nak pesen. Nah, aku dak tahu ini passwordnya ni berapa. Sudahlah. Oke, aku pesen GoFood, aku ikut tinggal telepon mamangnyo ye. Ya. Assalamualaikum. Ngapo? Nah, aku, ay, tuh malem-malem dalu-dalu dateng, pasti aku tahu nak ngapoi. Ngapo? Minjem duit. Bukan. Sudah kemaren kan, belum kubayar pulo. Ay, dasar. Aku tuh tahu, ngeri beteriak. Nih, budak ini datang lagi. Ngapo? Dapur kito ni deketan. Kau tuh beteriak laper, beteriak laper. Iya, lapar nian aku nih. Aku nih manggil Fikri, tapi dak datang-datang. Kau tuh amnesia, Fikri tuh lah berhenti begawe di rumah kau nih. Oh iya, dia lah jadi ini. Jadi pemadam kebakaran kan? Kau ni dak bepok. Ini yang jago rumah, laki be lupo. Yang mano? Laki mano ini kau tinggal? Nah, iya, ini rumah ini. Idak, ini rumah baru. Iya, ini. Beli dewek. Laki yang sipit apo yang agak iteman? Idak, yang begawe di batu bara itu. Nah, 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 jangan sedih. Aku bawake kesukaan kau. Malam-malam ini memang lemaknya makan pisang. Nah. Kita buka? Buka. Tolong kau kasih tahu dengan, oh, sambil sapa dulu sambil buka, eh. Oh, iya dong. Balek lagi di Cek Viral Cek. Nah, ye, tolong kau kasih tahu rewang viral di rumah makan pisang tanpa harus digeget masukke galo. Nah, coba kalau keselek. Tidak, biasanya patahke di dalem. Caranya ini buka pelan-pelan. Bosaknya masih kau bengkok ya. Dan putih. Bengkok dan putih ya. Teman-teman, cheers. Kalau patah kayak ini gila. Lemak ni emang? Iya dong. Wow. Besar mulut kau eh. Ini ngapo kito ni makan pisang ini be? Ngapo Fikri dak begawe lagi di rumah kau ni? Hah? Fikri ngapo dak begawe lagi? Dia nak jadi pemadam kebakaran. Ini kan lah nak masuk musim kemarau. Ujinyo aku nak jadi relawan, jadi pemadam kebakaran. Sudah, lajulah. Oh. Asal itu nian memang kendak dio kan. Asal hati dio seneng. Iya, iya, iya. Mungkin dia merajuk gara-gara dak kau kasih peeling spray kemaren. Enggak. Enggak eh. Ngomong. Kita nih sama rewang viral. Jadi sahabat viral, ini pisang lemak nian. Nah, lagi nak nge-review. Jadi, Mang Cek, Bicek yang ada di rumah dan di manapun be berado, kita di Cek Viral Cek hari ini, kita masih nak ngebahas tentang yang viral-viral. Setuju. Banyak nian kegiatan-kegiatan ataupun kejadian-kejadian yang menarik, ya kan? Terus ada video-video lucu, boleh langsung dikirim ke Instagram kita di @cekviralcek. Betul. Atau pake hashtag #cekviralcek. Nah, kita bakal di-repost dan kita bakal tayangke. Betul. Nah, ini ada juga rewang viral sudah ngirimke video. Kita jingok dulu video kiriman rewang viral. Trik baru. Yo, masak telur goreng lagi. Cak kawan Ipin nih. Masak telur goreng lagi. Oh, ini. Emang dari Malaysia, Kak? Apa lagi kau nak buat? Oh, ini Chef Juna langsung. Menangis dari. Aku tadi bakal, aku tadi pikir bakal zonk. Ternyata memang pacak, eh. Wow, keren. Kasihan teloknyo pening. Lempar-lempar dah. Nah, yang pasti ya, video rewang viral sudah ngirim bakal kita tayangke sikok-sikok ya. Kau ni depan rewang viral be dak habis. Biasanyo kau tegak galo-galo. Tapi ngomong-ngomong kau ni hobi makan aku jingok asak di kantor. Dak pernah habis kalau misalnya ini pisang. Oh, masak? Iya. Dak habis sih, disisoi terus. Iya, mano pacak di, eh. Salah ngomong. Tapi Asih ni makan pisang terus, mesen makanan dari online terus, tapi pipi masih tirus tetep. Oh, iyalah pulo. Nah, jadi Asih ini kan kemaren kan ke dokter Meta ini kan, ketemu dengan dokter Meta itu, terus tuh konsultasilah kan, gratis kan konsultasinya. Terus langsung katanya ujinya meso slimming paste. Iya. Nah, jadi meso slimming paste ini biso ngebuat rai kito tirus, tirus, lemak-lemak, cantik, gelambir-gelambir, ya. Betul, hilang, terhempas manja. Iya, galak lah aku ni, ado gelambir-gelambir dikit, ya. Nah, julo, Kak, kau kan banyak lemak kan. Nah, pake meso slimming paste itu. Jangan nak diomongke. Ya, perut kau kan tigo tingkat kan. Nah. Gadun kali aku. Kau tuh bukan gadun, aja. Terus langsung. Nah, jadi katonyo di Cek Viral Cek hari ini ada yang viral-viral, terus juga ada kiriman dari Mak Jola-Jola. Wah. Ye, Mak Jola. Agek, tapi agek kita simpen dulu, eh. Kau ni oleh produser kau. Kita simpen dulu, eh. Terus ada. Kau ni apa, jangan Bang? Tuh jangan congok-congok. Ada. Ke bawah, kau nanti kepean pasti kan? Tidak, kau tuh deh. Kau tuh seharusnya promosi ke ini nih, ngapa kau makan? Karena di kamar aku sudah banyak yang cek ini. Ya. Coba, coba sebut ke. Aku biasanya juga kalau make sunscreen cream. Jadi kalau aku kan hobi ke pantai, sunscreen cream ini. Makan aku dulu, nih. Coba. Nah, emang krim ini terbiasa kalau mulut penuh? Iya? Terbiasa mulut penuh, nah. Ini. Sunscreen cream ini aku pakai, jadi kalau aku ke pantai, ke gunung, selalu aku pakai karena ini membantu kulit aku dari sinar matahari. Oh, begitu. Oh, BTW, ngomong-ngomongin pisang ya, caknya Altiara bentar lagi makan pisang. Ngapa dia? Iya dak? Kenapa? Dia kan nak nikah, Kak. Dia kan emang seneng pisang. Jadi nikah. Jadi laki dia dewek, bukan laki wong. Tidak, laki dia dewek emang. Tapi lah duluan. Duluan ngapa? Nah, Iya kan pilkada, iya, pilkada kemarin. Tapi Fikri ngomong-ngomong pakai ini kemarin lah putih sekarang. Apa dia itu? Peeling. Peeling lah putih dia sekarang, jingok lah men dak percaya. Apa kena sinar matahari? Dak tahu juga aku kemarin ketemu. Putih pucet dia tuh. Putihnya pucet, abu-abu. Karena aku selalu pakai produk dari Dokter Meta. Nah. Oh, pantes lah ya, rai kau agak-agak glowing ya. Agak glowing. Kan kemarin Asi nyuruh aku pakai produk dari Dokter Meta ini. Iya, kemarin kan banyak bentek-bentek hitam, eh. Sekarang lah bagusan. Cacar kali ya, bentek-bentek hitam. Tapi sekarang memang lah bagus nian caknyo aku nih. Jadi untuk Mang Cek Bicek yang ada di rumah ya, kalau misalnya nak nyubo untuk dari peralatan-peralatan atau produk-produk dari Dokter Meta ini ada glowing day-nya. Terus juga kalau misalnya agak sensitif ya, terus bisa pakai facial wash-nya bae atau peeling, dan itu masih banyak nian. Ada juga Dan sikok lagi Asi, aku tadi terkejut kemarin pakai masker kan. Masker ini tahu dak harganya berapa? Apa? Berapa? 35 ribu. Wow, dan ini produk Korea ya? Iya, dari Dokter Meta. Wow. Beli tiga 60 ribu. Beli tiga 60 ribu. 60 ribu masker ini. Nah, untuk mencerah ke, untuk berjerawat. Ada. Promo dah sekarang? Iya, lagi ada promo. Kalau satuan 35 ribu, kalau sikok cuma 20 ribu. Wow. Kalau beli tiga. Nah, itu lagi. Jadi ini produk dari Korea. Ini jauh belinya ya. Betul. Kalau misalnya kita nak beli dewek itu jauh, pacak berjuta-juta ya, belum ongkos kirimnya pulo. Nah, lemak lah beli dengan Dokter Meta bae. Betul. Cuman 20 ribu kalau beli tiga, ya. Sama halnya cak video sikok ini kiriman dari Rewang Viral, kita jingok. Apa itu? Oh, dia ni masak. Iya. Kebanyakan makan mentega lebaran tadi. Jadi saya ini. Cak ya keluarga Mr. Bean. Ya. Pacak pakai wadah lain, nampan. Ini nak ditunggit, kalau megang wong dua, masih bercampur. Iya. Ai. Itu keluarga ribet. Nah, ya. Hal-hal yang cak itu tuh pacak kita angkat, ya. Pacak ditaruh. Ini nak dibulak, puter bulak baliknya. Ini keluarga namanya keluarga ribet, ya. Ujung-ujung ya, nyampak. Nyampak kan ujung. Iya. Ya, ya, sudahlah, tapi dak apa-apa lah ya kalau keluarga mak itu, itu tuh namanya kerja sama. Ya, kerja sama antar keluarga. Itu dak apa-apa, itu bener juga. Tapi Mang Cek Bicek jangan ditorot. Kau nak buka apa itu? Nyoba lah, mumpung di rumah kau. Apa itu? Apa itu? Toner. Toner. Oh, toner tuh untuk membersihkan rai ya, kalau Biar seger. Biar seger, betul. Aku tuh nyuruh si Fikri sebenarnya, biar segeran juga, tapi Fikri lah dak begawe lagi. Dengan kau ini cak mana? Dia dak begawe lagi dengan aku, gawe ke anak wong dia sekarang. Nah, sesuai lah, lehernya dikalung-kalung warna biru itu. Apa dia tuh? Biar dia lehernya dikalung-kalungi warna biru, terus ada ini, ada lonceng. Yang ngecek kau kemarin. Iya. Lonceng. Tring, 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 tring. Jadi, dia diajak kemana-mana. Jadi linjakannya tahu di mana, ada GPS-nya. Betul, betul. Dikit-dikit tinggal, Fikri kemari. Bukan nih. Ayo lari-lari. Yang pasti Rewang Viral kita bakal tayang ke lagi kiriman video-video dari Rewang Viral. Karena di Instagram tuh juga banyak yang nak curhat katanya Cek Asi ya. Yang curhat ngirim video bakal kita tayang ke sikok-sikok. Yang pasti kita bakal balik lagi di Cek Viral Cek setelah segmen yang sikok ini ya. Cek Viral Cek, jangan kemana-mana.